Peruqam juc llaqta imayca ricuq culturayoq. Caycho noqantsic ricaycantsic 47 simicunata. Mana noqantsic imatasi rurashaqam cay shimintsiccuna illacäyanqa. Manam juc ricuq quechuallachu can, imayca ricuq cayan. Tawa ricuq ayllu quechuacunam cayan. Caycunaqa rimasha cayan Ecuadorcho, Perucho, Boliviacho, juc pachacunachosi. Unayqa quechua shimintsicta atsca runacuna rimayaq, cananqa mananam alläpanatsu. Caycho ricaycantsic españolta. Unayqa ichic runacunalla parlayänaq, cananqa miraycan shimincuna. Mana noqantsic imatasi rurashaqa cay shimintsic quechuantsic illacayta puedin. Cananqam atsca camachicuna cayan. Noqantsicqam wanantsic cay camachicuna ruracäyänantaq, sinoqa manam noqantsicta yanapamantsictsu caycunaqa. Cananqam atita tantay shimintsiccunata tecnologiacunacho. Noqacuna munayä traduciyta shimicunata. Caycho ricaycantsic juc runa quechua rimaqta, jucaqqa inglés rimaqta. Paycuna atinaqta rimanacuyta cay herramientacunawan. Caycho yaycun quechua shimicho, yarqamun juc shimicho. Munayä juc quiquillan sistema willacoqtam. Cayqam wanan atsca audiocunata atsca runacunapita. Imayca ruraypaqmi can. Caycho ricaycantsic resultadocunata. Caymi ruracänan sapa simipaq. Noqacunaqam qoriyä corpusta, aywayashqä radiocunaman. Paycunam qoyäman waquin audiocunata. Qanyan wataqam noqacuna aywayarä Ayacuchopa, Cuscopa, Punopa qoriq. Cananqam Internet Society yanapaycayäman, shuyayä ushayta cay proyectota. Qoriyämi corpusta paginacunacho siminchikkunarayku.pe-cho. Chaymanqam runacuna yaycuycur grabayta shimincunata puediyan. Redes socialestaqam noqacuna wanayä willacuyänäpaq, yanapayämänanpaq runacuna. Mana online puedircurqa noqacunaqa tallercunata rurayä, aywayä jatun yachay wasicunawan yachatsiq grabayänanpaq shimincunata runacunata. Cayta noqacuna rurayänäpaqqam wanayä modelocunata inteligencia artificialpata. Perunintsicchoqam atsca shimicuna cayan. Llapallantsic yanapanacushun cay shimintsiccuna mana illacäyänanpaq. Cay wataqam noqacuna churayäshaq Rimaqta Google Playman. Llapan runacunam ricayta puediyanqa, descargaytasim. Watancunaraqmi noqacuna churayäshaq Google Playman Ticraqtaqa. Paqui, panicuna, wauquicuna, tincushunna paqarincama.